Ole da'di nggu, taklada'a ate ba ta bokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Tomba da tarengge po ne li'i kabolana murida moro Yesu Kristu. Beda kata mendingi betul pegata, wala nyaw matua kata tabaya. Beda kata tabaya. Ala Ama ma, anena sorga dana, ma prada kawikina aro sagamu Mori, ma pamalangi langtakaw, engenyage bukoro gelu karawa ma, bo engenyage buyama we maringi malala. Mono dia na we nebinane Ama ba wa'i ko ma, doro pawisiki ma we, doro pandeki ma we. Taka dua ate mo we. Ala Ama ma ne sorga dana, ne ma pakako ne kolo katole kama, dana ma pandeki ba ma wa'i ngge pangeda ma pande ata pia ma. Taka ne li'i kabolamu nyawe pare kedekera ma. Nebina ne ga'i kama tada, kama rengena we li'i kabolamu lugu limang. Yako ma pande bana kata manailo. Kama pande ge, mono kama puisia ma, ba mare kedekera ge tilu tole kama. Lima ge tabaya ma Ama, ua opi ma di ngarakuana padoku padenga ma. Oro ngarna Ana manimu moro Yesu Kristu, ma papene ge subaya ma. Amin. Ole da'di gu, lina murida parengenda ne lodo, tade kewa ngge wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lungguina we. Papangeda amawuke. Tade kewa ngge walina surata Lukas, kawuku a 24, mata a 44, dukina mata a 53. Takana pakanamda ne lodo, na mata a 45. Lungguna we lina murida. Nia kana wuda we papangedada, ga'i ka pandege patekida surata. Ainandi. Ole da'di nggu pamanorana murida moro Yesu Kristu. Wa'i ngge pa tanda mono pa eta buku, lapata pa renge we patekina ia ata. Takanda na ma pandeki we, ba ta pandege apa we kambuna we ne peteki. Dukue dapa wa'i ngge ia kalonga mono rapa, pana marawi dowe, na dapa mangewala papangeda ata pandege. Yong wa'i lampu papawenggara. Ne katowadana mono apa we nena pona a kapotana na dapa mangewala we. Ne ba ata poduwanda, ne papangedana we na da'di we, mono wa'i ngge. Na luwa na ata, na pandege ina we surata bia. Taka yodi ko ata a pandege apa we kambuna we, ne petekina surata bia. Dia na we Miori nia daw kona, a wukenda papangedanda. Ole da'di nggu, Yesu na padelo kawekina, mbarda ana papanungana, lenga na pakede wali tilu ata mate. Na palolo da we ana papanungana, mala ngarakuana we a matulisa tubana Yesu ne surata bia dana, na gana kua bani. Ne nyawe pukena we a beni ngo pengu. Papangeda atena taka pengu, tubana surata bia, dana ma pandeki we, ba pasela we wali parawi dodo Miori. Pada nyako we, a wukenda we papangedanda, Alkitab surata bia na Miori, ole bana pada pambuku biasa we. Ateki we tubana ata ulu. Mono ole bana pambuku biasa we. Ateki we pata parawi. Taka lenga na padelo kawekina karitu, lende ge libiana. Na mawuke we patanda mono papangedanda. Lapatana toma we bata eta mono pandege, ne pakambu atena Miori, ne sow mono mara. Ole da'di nggu, pamanorana murida moro Yesu Kristu. Na ma pande pengu powe. Pata kalairo madingi mbarana Miori, ngga'i na nggu kana wukenda we papangedanda, ne bata tanda we surata bia. Dana tito kiwe bata pande di, ba apa ngarna, kawuku mono mata pira, duki mata pira, apa tanda, takana mapande kaipo we. Bata pande ge, bata pangeda ge, mono ba wi kandekera ge tole kana. Ne tilu ponutana luwana parenge mono bingu pa pangeda bata puti. Wa'i po na mangewala wali mbarana Miori. Ga'i ka pande ge, panjenge atena, mono pande ge, pambe atena Miori. Menda kata tuke mbarana Miori. Lende ge ate amawuke, mono tambaya, ga'i nanggu kana wukenda we papangedanda. Amin. Menda kata tambaya. Ala Ama ma anena sorga dana. Mori ma Mori Yesu Kristu. Mapalangi lang takaw o Ama, matada, marenge banggo li'i kabolam. Apa nunga ma. Ga kinagune mampakako na ina kalo katole kama. Kaya nganyangge, upalede ngiyaw matua, yama mangewala papangeda. Ga'i kama pande Ama, ba matada, ba maeta go na ina li'i kabolamu surata bia. Mono, kana mapande domo kai, ba mareka dekera ge, ba mpakako ne tilu tole kama. Ama ma, anena sorga dana, ne li'i kabolamu, tane koma ate dana ma, iyata iyata. Yama pawisi Ama. Ga'i ka mareka dekera ge ba mpakako, tilu tole kama. Uwa opi mani ngarakuana padoku padenga ma. Limba ge tabaya ma Ama. Ol ngarna Ana manimu moro Yesu Kristu. Ma tabaya ma. Amin. Ole da'di gu, duka kina lina murida, parengeda ne lodo. Da bula kangge, like we, subscribe we, mono ba paratunge barna ola ndawaneka. Ne bata paratunge, ole kai bana bata talarange ne lina murida. Maringina.